22 saal Belenso T Yimkhiung koi kena ekta young tech wizard tai laga inventions para society ke bodli kuri kena ahi ase. Aji tu khobor bhal ani ase, Mister Belenso Yimkhiung. Etu Indian science technology invention out of 15 te tai laga naam bi shortlist te aha karne bishi age te jabo koina bishi bishi jani dia ase. Tai laga invention ki ki generation para nijor thaka laga community aru jaga te tai khan laga ambitions aru innovatives khan para society ke changes aru notun vision di kena age ja dikhi pai ase. Etu nishina Kiphire district laga Pungro para 22 saal Belenso T Yimkhiung koi kena ekta young tech wizard tai laga inventions para society ke bodli kuri kena ahi ase aru aji tai laga journey, inspirations aru story lui kena ani ase. The young techie himself, Belenso T Yimkhiung. Moi la naam tu Belenso ase. I'm from Pungro town under Kiphire district. Moi tu moi la Pungro Power Soil tu banawole inspired hoa tu, like, it was back in last year. Moi aru moi la sathi khan moi khan bosti ekta te trip jaise, and then from there etu la bosti te electricity thaka nai, aru ena kura time te moi khan bishi dukh paise. Etu la rati te electricity nathaka karne, to moi sathi khan te etu soil para electricity generate kuribole paribo na nai na, moi tai khan para tu dikha nai, hoile bi ki jani kuribole paribo na nai, ki jani. Town te ahi na, moi khan town te ahi na, moi bhabi thakise. Aru ena bhabi na, moi 21 village te para soil tu collect kurise. After collecting, moi analyze kuribole start kurise. After analyzing, analyze kuri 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 na, after 8 months, moi 3 volt tu generate kuribo parise. To moi aru 3 volt tu, etu 3 volt para LED tu light up kuribo naparibo. To moi etu para different cell te divide kuribo na. Moi four different cell te divide kurise. And after that, 3 volt tu ulai na moi step up transformer te lagai dise. And then step up transformer para 12 volt tu output dise. Etu piche te LED tu connect kuri na etu para light up kuribole dise. To etu Pungro Power Soil tu, it provides a backup up to 1.5 hours. Aru etu khotom hoa piche te moi khan sodium chloride nahoile sulfuric acid etu khan lagai na aru recharge kuri na use kuribo pare. Moi ekla shika bi bishi ase, aru moi Nagaland Tool Room and Training Center te skill training hoise as an assistant electrician. So far, no government or organization help towards my skill. To moi etia rain water filtration aru water level indicator project etia banai ase. To viewers khan, Belenso laga story para sob manu khan ke inspire hoi kena thakibole aka ase. Pungro laga techie para community ke bodli kuri dia laga kissa hunibole pari ase, aru tai laga ahia projects ino